އަޅުގަނޑަކީ ހުސެން ހައިދަރު. ދެން މިވަގުތު މި ދުއްވަނީ އެއާބަސް މި A330 ބޯޓު، އަދި A320 ވެސް ކަރަންޓުކޮށް ބަހައްޓައިގެން. އަޅުގަނޑަށް ކިޔައީ އަލީ ޔާނިޝް. އަޅުގަނޑު މިވަގުތު ފްލައި ކުރަނީ މޯލްޑިވިއަންގަ ATR. My name is Tony Stark and I am Iron Man. Oh, okay. އަޅުގަނޑު ނަމަކީ މުހައްމަދު އިދާމް. އަޅުގަނޑު ފްލައި ކުރާ ބޯޓަށް ކިޔަނީ ޑޭޝް 8، އެންމެ ގަދަ ބޯޓު. އަޅުގަނޑުގެ ނަމަކީ އަޒްރާ ހުސެން، ފަސްޓް އޮފިސަރ ޑޭޝް 6 ޓްވިން އޮޓާ. އަޅުގަނޑު މިހާރު މި ފީލްޑް ގުޅޭތާ މި 31 އަހަރު. އަސްލު އެއާ މޯލްޑިވްސްއަށް ޖޮއިން ކުރީ 1994ގަ. އަޅުގަނޑު މި އިންޑަސްޓްރީ ގުޅޭތާ މި ވަގުތު 14 އަހަރު ވަނީ. އައިލެންޑް އޭވިއޭޝަން އެންމެ ފުރަތަމަ ވަނީ ގްރައުންޑް ސްޓާފަކަށް އެ 2004ގަ. އޭވިއޭޝަން ދާއިރާގަ އުޅޭތާ މިހާރު 20 އަހަރު. ޕައިލެޓަކަށް މަސައްކަތް ކުރާތާ ގާތްގަނޑަކަށް 16 އަހަރު. ކެޕްޓަނަކަށް އުޅޭތާ 12 ވަރަކަށް އަހަރު ވަނީ. މިހާރު ކުންފުނި ގުޅޭތާ 4 އަހަރު. ސްކޫލްގަ އުޅުނުއިރުގަ ވެސް މި އޭވިއޭޝަން ފީލްޑަށް ވަރަށް ޝައުގުވެރިވި. ޕައިލެޓަކަށް ވާން ބޭނުންވޭ. ދެން ކަމަށް އޭރުގަ މާ ބައިވަރު އޮޕޮޗުނިޓީތަކެއް ނުހުރޭ. އެހެން އުޅެފަ އަބަދުވެސް ކުރަން ބޭނުންވާ ކަމެއް. އޭ ލެވެލް ނިމުނު ތަނުން ސަރުކާރުން އެ ފުރުސަތު ލިބުނީމަ އަޅުގަނޑު ކިޔަވަން ދިޔައީ. އަޅުގަނޑު ޕައިލެޓަކަށް ވާން ޝައުގުވެރިކަން އުފެދުނީ 2007ގަ އަޅުގަނޑު ކަޒިންއެއް މޯލްޑިވިއަންގަ އުޅުނު ބޭފުޅާއެއްކޮށް އަޅުގަނޑު ގަމަށް ދިޔަ ދަތުރެއްގަ އަލަށް ކޮކްޕިޓް ފެނުނު. އެ ދުވަހު ފައްޓައިގެން ވަރަށް ޝައުގުވެރިކަން އުފެދުން މި އެއާލައިން އިންޑަސްޓްރީއަށް ވަންނަން، ޕައިލެޓަކަށް ވާން. ދެން އެ ދުވަހު ފައްޓައި އަޅުގަނޑު ނިންމީ މޯލްޑިވިއަނަށޭ ވަންނާނީ ވެސް. އަސްލު އެންމެ ފުރަތަމަ ބޭނުންވީ ޕައިލެޓަކަށް ނޫނޭ ވާކަށް. އެންމެ ފުރަތަމަ ބޭނުންވީ ލޯޔަރަކަށް ވާން. ދެން އޭރުގަ ހިތަށް އެރި ނޫނެކޭ އެންމެން ލޯބިވާ ކަހަލަ ކަމެކޭ ކުރާނެ. އެހެންވީމަ ހިތަށް އެރި ކޮން ކަމެއްބާއޭ ކުރާނެ މިހެން އަބަދު ގޮނޑީގަ އިށީނދެގެން އިނދެގެން ވެސް އެންޖޯއި ކުރެވޭނެ ކަމެއް. އެހެން ހިތަށް އަރާފަ ދެން ބަލަމުން ބަލަމުން އެރި އައިލެންޑް އޭވިއޭޝަން ވަރަށް ރަނގަޅުވާނެ. އައިލެންޑް އޭވިއޭޝަންގަ the vibe is very chill. ވަރަށް ހެޕީ ތަނެކޭ. އެހެން ހިތަށް އަރާފަ ކަންތައްތައް ބަލަމުން އަލްހަމްދުލިއްލާ ދެން ޕައިލެޓަކަށް ވާން ޗޫސް ކޮށްފަ. ޕައިލެޓަކަށް ވާން ޝައުގުވެރިކަން އުފެދުނީ ކުޑައިރުންސުރެން ވެސް ވަރަށް އިންޓްރެސްޓް ހުންނަ ކަމެއް ޕައިލެޓަކަށް ވުމަކީ. އަޅުގަނޑުގެ ކެރިއަރ ފެށީ ވެސް ގައުމީ އެއާލައިނުން. އަޅުގަނޑަށް ކިޔަވަން ފުރުސަތު ލިބުނީ ވެސް ގައުމީ އެއާލައިނުން. އޭރުގެ އެއާ މޯލްޑިވްސް، ދެން އެއާ މޯލްޑިވްސް ނިމުމަކަށް އައިސް އައިލެންޑް އޭވިއޭޝަނަށް ބަދަލުވެ އައިލެންޑް އޭވިއޭޝަން ފެށީއްސުރެން ވެސް އަޅުގަނޑަކީ ހަމަ އައިލެންޑް އޭވިއޭޝަންގެ ހަމަ އުފެދުނީއްސުރެން އުޅޭ މުވައްޒަފެއް. އެހެންވީމަ މި އޮންނަނީ ހަމަ މިތަނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ހިތްޖެހިފަ. ގައުމީ އެއާލައިންގަ މަސައްކަތް ކުރުމަކީ އަޅުގަނޑަށް ވަރަށް ބޮޑު ފަޚުރެއް. އަޅުގަނޑު ވަރަށް އުފާވާ ކަމެއް. ގައުމީ އެއާލައިންގެ ޕައިލެޓަކަށް ވެވުނީތީ އަޅުގަނޑު ވަރަށް ފަޚުރުވެރިވަން. އަދި އަޅުގަނޑު ދެކޭ ގޮތުގަ މި ގައުމަށް ކޮށްދެވޭ ވަރަށް ބޮޑު ހިދުމަތެއް. ގައުމީ އެއާލައިންގަ މަސައްކަތް ކޮށްލަން ލިބުމަކީ ލިބޭ ވަރަށް ބޮޑު ފަޚުރެއް. ގައުމީ އެއާލައިންގެ ޕައިލެޓަކަށް ވީމަ އެންމެ އުފާވާ ކަމަކީ، އެންމެ އެކަން ކުރީމަ ލިބޭ، ހިތަށް ލިބޭ އުފަލެއް. ކޮވިޑު އިރުގައި އަލްހަމްދުލިއްލާ ފްލައި ކުރަން ލިބުނު. އެއީ އެންމެންނަށް ދިވެހިރާއްޖެއަށް މުޅި ދުނިޔެއަށް އާލަމީ ވަބާ ފެތުރިގެން އުޅުނުއިރުގަ އޭރުގަ ވެސް ގައުމަށް ބޭނުންވާ ހާލަތްތަކުގަ ހުރެދެވުނު. ޕީޕީއީ އަޅައިގެން އޭރުގަ ފްލައި ކުރަން ޖެހޭނެ ވަރަށް އުނދަގޫ ދުވަސްކޮޅެއް. އެކަހަލަ ހާލަތްތަކުގަ ގައުމަށް ބޭނުންވާ ބޭނުންޖެހޭ ކޮންމެ ހިނދެއްގަ ހަމަ އެންމެ ކުރީ ސަފުގަ ގައުމަށްޓަކާ ހިދުމަތް ކޮށްދެވޭނެ ގައުމީ އެއާލައިން. ދިވެހިރާއްޖޭގެ އެންމެ ގިނަ މަންޒިލްތަކަށް ދަތުރުކުރަނީ އަޅުގަނޑުމެން. ދިވެހިރާއްޖެ އެންމެ ބޮޑަށް ކަވަރ ކުރަނީ އަޅުގަނޑުމެން. އެހެންވީމަ، ރާއްޖޭގެ ކޮންމެ ކަންކޮޅެއްގަ ކޮންމެ ކަހަލަ ކަމެއް ދިމާވިޔަސް އެންމެ އަވަހަށް އެކަމަށް ރެސްޕޮންޑް ކުރެވޭނެ ހާލަތެއްގަ ތިބޭނެ. ގައުމީ އެއާލައިން އެންމެ އަވަހަށް ރެސްޕޮންޑް ކުރާނީ ވެސް އިންޝާﷲ އަޅުގަނޑު. މީގެ އިތުރުން މިހާރު ޑޭޝް 8ގަ އަޅުގަނޑު މި ދުއްވާ ބޯޓުގެ އެންމެ ހާއްސަ ކަމަކީ މި ބޯޓުގަ އެއާ އެމްބިއުލެންސް މި އޮންނަނީ. އެހެންވީމަ އެއީ ގައުމީ ހިދުމަތެއް ގޮތަށް މި ކުންފުނީގަ ވެސް މި ފްލައިޓު އޮޕަރޭޓް ކުރާ ހުރިހާ އެންމެން ވެސް ހަމަ ވަރަށް އިސް ކަމެއް ގޮތަށް ދެކެ ވަރަށް ކުރާ ހިތުން ކުރާ މަސައްކަތެއް. އެއީ ގައުމީ އެއާލައިންގަ އުޅުނީމަ ވާ އުފަލަކީ އެއީ އަޅުގަނޑު އެންމެ އުފާވާ ކަމެއް.